Orevy pe peicha roiko koropi, omarca estado orevy pe 5000 hectáreas, pero ore sentido pe katu como el pueblo Mbya rojekuaa va'e tuicha, tuichaetereive ore roguereko ore pensamiento rupi. Porque nda'ei solo ore roikua'i ore róga lado rive, sino angỹ ja'ea rami ore opamba'e, ja'ea rami América, Brasil entero, Paraguay rupi ore retarã kuery ikuai va'e oĩa rupi entero ore roñesenti ramo umia ore mba'e meme. Apy jurua kuery ikuai jave roju. Roecha jurua kuery pe imonda, ko py jave roju. Ha'e peteĩ rumbo romopotĩ roju roecha. Apy jurua kuery pe, jurua pe oropochy. Ha'e vy ajeve roju roecha ramo rive ma katu jurua kuery parave naimondavei ño. Ore roikuaa yvy porã rupi ore orekuai, oroñangareko añetengua rupi, ore ra'y kuery ikuai'i anguã. Ñe'ẽ yvateve'i va'e, ñe'ẽngyrĩ'i ha'e ramingua okakuaa'i anguã re orojapychaka. Ha'e va'e orojapychaka vy katu orevy pe orembopo'aka va'erã ñe'ẽngyrĩ'i kuery, ñe'ẽ kue'i. Kova'e ma katu moã'i, ijuruaipa va'e pegua, ychapy'y guachu. Ychapy'y guachu ma kova'e ñaenoi ñande. Ñambopupu'i rã, ñambojejuruei. Kirami'i va'e'i ñamokõka'i avei. Ñambojejuruei pe ñamokõka'i avei kirami'i. Ndaetai. Jera pa? Ipirekue. Ipirekue jera. Kova'e ma katu tembetary kachĩ'i. Pireraku pe jaitykua vy, yro'ychã my jaitykua, ñamboy'u'i. Ha'e rire ma ñambojau ramo, pireraku pegua ko. Amondo. Añete. Kova'e ma ychongy, ipirekue'i avei. Moã ovale. Pirekue'i jera ijuku'a, ñande juku'a, peicha ñande jyryvi re rei, ñande jyryvi re rei juku'a va'e pegua kova'e. Ñambojy rã, ñambopupu, ja'uka'i, ja'uka rã, ja'uka rã. Yary ipirekue iporã, ñanekãngue rasy rasy, ñanekãngue naesãivei ramo, ñanekãngue naesãivei vy py hasy ñaendu koropi, ha'e ramo ipire ñamboi rã, ñambojy va'e py jajoi, ñamoirũ'i rã ka'a rogue reve ñamoirũ rã pe va'e pire, yary pire. Ñambopupu rã, jajoi rive, jajavyete rã. Ñanekãngue moesãi rã ko va'e, moesãi rã, ñanekãngue naesãivei ramo. Ha'e ramingua juku'a, yary. Jajou ma peteĩ, mokõi, mboapy, irundy, peteĩ ñirũi regua ma jajou poã'i. Kova'e pe'i jajou teĩ, ha'eve rã ngeri. Pono japukueterei, jajapura'i rã ha'e py poã jajapo'i anguã re ramo. Kova'e rei jera teĩ ha'eve ma. Jaikave vy japukuve ma ta ma pues, pono japukueterei, ha'e rami mbovy'i ma oparairai ma pe poã poã'i voi. Ka'aguy re ndaetaetevei ma. Jepe jajou'i ño. Tove kova'e tombojerovia poã'i voi. Oikuaauka va'ekue ñandevy pe. Moãrã'i oikuaa ma vy ñandevy pe ju oikuaauka va'ekue Ñanderu, ñanembojerovia anguã rami jaiko ramo, poã reka'i vy. Ha'e ramo moã ovale'i rã ñandevy pe, kova'e mbovy'i jaraa teĩ ovale'i ma. Apy gui jajevy ju range'i. Juky Cristo. Guyrapa ovale, mokõi ovale. Guyrapa, guyrapa. Guyrapa. Pues a veces rovende, a veces 2, 3 semanas norovendei, rosufri, ñembyayi todo, ha'e mba'eve ndoroguerekoi, tanto rosufri. Ha'e a veces de suerte peteĩ canasto rovende, ja upéva no ndoui ore upéicha. Ore mbya kuery otra cosa ndoguerekoi, solo artesano todo. Porque alguno omarika, alguna cosa ojou, pescado mba'e alguno, upéva mante oguereko mbya kuery upéicha, ndaikatui che reta trata de voi, ndaikatui pues. Tape, tape. Ha'eve ma katu. Ha'eve ma, ha'eve ma. Ha'eve ma. Ha'evema. Napemondo. Oh, sorry. Aỹ katu. Eso, eso, toma. Ya, eso. Ore retarã kuery pe rojou'i va'e oromaĩ'i va'ekue, pavẽ pavẽ'i ro'u aguã rami rojou. Ndoatai jave ka'aguy rupigua. Aỹ katu oatapama. Ore ae'i rojou aguã ndoroguerekoveima vy katu jejopy rupi oroekama, jurua kuery rupi rojou potaima. Oro'u va'erã repyrã plata'i ha'e ramingua oromba'apo jurua pe. Opaga porã'i ramo rãnge'i. Ore ramoi orereko mbo'e ague rupi aema ore roiko. Guima ore roikuaa mba'eichagua pa ndorojapoi rã, mba'eichagua pa ndorojavykyi rã. Yvyra ndorojaya rivei va'erã. Ore remikotevẽ rupi ete'i rojaya rã yvyra. Oropirajopoi'i vy voi ha'evea rami peve'i roguenoẽ, noroguenoẽ reta rivei va'erã ha'e rami. Jaku rupiarã, jaku peichagua ñuã'i. Jaku, araku, jeruchi ha'e ramingua. Peichagua'i py ma okasa raka'e ymagua. Chee katu aikuaa peichagua. Aikuaa py aỹ, papa chembo'e rire vy ma katu peichagua py aỹ reve aikuaa py aiko. Peichagua py ta heta araku, jeruchi, uru'i ha'e ramingua ambo'a. Ñambo'a rã ngo yma raka'e peichagua ñuã'i jajapo guembepi'i gui. Ha aỹ ngo ja ndaipoveireima, mba'e ko ja jurua kuery voi ja omondyipa reima guyra'i umi ma, oñemondyipa rei uru apy ave. Ha'e'i ha'e'i rupi ndaipovepa reima ko'aỹ. Mombyry ka'aguy, peicha mombyry mbyry'i aema. Chee papa heta peichagua gui raka'e ombo'a jepi, jeruchi, inambu ha'e ramingua. Ychypo iju. Kova'e katu mondepi, kova'e katu ñuã'i rami e'ỹ ju. Kova'e mondepi ho'a vy omano voive py ñuã'i rami. Kova'e ramingua py katu yma ro'u raka'e cho'o. Kova'e ramingua'i py teĩ voi py cho'o ro'u, uru ha'e ramingua, ro'u aguã py inambu, jeruchi ha'e ramingua. Uru'i ha'e ramingua, jaku lo mismo katu kova'e ramingua mondepi py. Ha'e rami py cho'o cho'o voi ndofaltai raka'e peichagua. Aỹ ko peichagua ndojapovei, alguno voi ndojapoetevei. Ha'e rire py cho'o cho'o'i ho'uche rei, pero peichagua ko mondepi. Inambu pytã porã. Yvyra ramingua gui jeko. Bogoe, bogoe. Jajapopa tatu ho'a aguã, ta'ytetu monde. Apy gui jajevy ju rãnge, ka'aru ma rã ñanderopy jaju rãnge. Ko'ẽ ramo ma jaju ju ñama'ẽ rã ñane monde re. Aỹ ko ka'aguy re oĩ tatu año'i rã rojou'i teri nga'u, pero amboae ta'ytetu ha'e ramingua, guachu ha'e ramingua katu ndaipoveima. Opama ka'aguy, jurua kuery meme ja mbovyma oeja ka'aguy ramo ha'e kuery oeka vy lugar tuichavea. Opa ka'aguy peicha peicha'i re ja ndaipoveima, ndorojou katuveima ro'u va'erã vicho ka'aguy re'i ramo nga'u. Ha upei ave aỹ monde rojapo ramo ndaipoveima vicho ho'a va'erã ore monde py. Jurua kuery meme ja alguno ojuka ha'e kuery ho'u aguã avi ha'e ramingua. Ha'e rami opa ovy avi vicho'i oregui. Jurua kuery ore yvy mbyte rupi guaperã omoĩ, hape jurua kuery. Ha'e mba'e rei rei'i pe katu omondyipa, omboechaitepa. Ha'e rã ore ra'y kue'iry katu camión jepe ojuka ore rape rãngue rupi, jurua rive ma hape.